Antes lori sai mate-isin Olga iha izolamentu, família halo tuir kultura. Loron di'ak maluk sira, ha'u sei aprezenta notísia rai-laran liuhusi programa STL News. Di Parlamentu Nasionál ho Primeiru-Ministru hato'o sentidu kondolénsia profunda ba família matebian Olga Mendonça ne'ebé hakotu iis iha Vera Cruz kinta ne'e. Sentidu kondolénsia ne'e hato'o husi Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto Longuinhos Guterres Lopes liuhusi plenária iha Parlamentu kinta ne'e. Nia dehan ho informasaun ne'e, husu ema hotu atu fó atensaun espesiál ba asuntu COVID-19 no nafatin kumpre regras protokolu COVID nian. Iha fatin hanesan Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak lori governu nia naran manifesta mós sentidu kondolénsia no solidariedade ba família matebian sira. Domingas Soares, Guilhermina Franco, STL News. Antes lori sai mate-isin Olga Mendonça husi sala izolamentu Vera Cruz, ekipa husi Sentru Integradu Jestaun Krize autoriza família matebian akompaña mós ekipa saúde atu tau mate-isin ba kaixaun no halo tuir kultura antes ba halot iha semitériu Becusse. Kestaun ne'e hato'o husi reprezentante Pilar 6, Evaristo Soares, ba jornalista sira iha izolamentu Vera Cruz, sesta ne'e. Nia dehan ekipa saúde halo hela preparasaun oinsá mak atu hatama mate-isin ba kaixaun no família sira mós akompaña hodi halo tuir kultura. Ohin, parte família nian, ohin sira prepara sasán sira ne'ebé atu halo tuir ita-nia lisan Timor kulturál nian, sira preparadu ohin, sira lori tama ba. I agora daudaun mós, i reprezenta família na'in-haat, ne'ebé akompaña orsida tau mate-isin ba kaixaun, sira agora preparadu, i tau mós, uza mós PPE, hanesan mós kolega sira koveirus nian, ne'ebé PPE kompletu agora iha laran. Evaristo dehan, mate-isin lori ba uma iha oras ida nia laran, maibé família la besik. Depois hotu sei lori ba halot iha semitériu públiku Becusse tuir protokolu saúde. Família ne'ebé mak tama ba sala izolamentu ne'e na'in-haat halo tuir lisan ou kultura, depois hotu mak lori sai mate-isin. Antes ne'e mós matebian nia oan João Mendonça la simu desizaun husi Sentru Integradu Jestaun Krize katak nia inan mate tanba COVID. Tuir observasaun ne'ebé mak STL hetan, bainhira família matebian na'in-haat ne'ebé mak tama ba sala izolamentu hamutuk ho ekipa saúde tau mate-isin ba kaixaun no halo tuir kultura. Remata, lori kedas mate-isin ba uma hodi deskansa oras ida, depois lori liu ba semitériu Becusse hodi halot. Bainhira halot mate-isin iha mós misa requiem ne'ebé mak prezide husi Padre Ângelo Salsinha no mós bensa ba rate. Ekipa reportajen STL News. Família matebian Olga Mendonça hato'o agradese ba apoiu tomak ne'ebé família hetan, liuliu husi parte saúde, hodi hala'o prosesu fúnebre ba matebian ho di'ak no dignu. Liafuan agradese ne'e hato'o husi oan matebian Olga, Natalino Corte Real, ba jornál públiku Becusse, sesta ne'e. Husi parte saúde ninian, ne'ebé maka ajuda no tulun ami hodi hala'o serimónia fúnebre ida-ne'e, tuir kultura, maske la másimu, maibé, maske ho situasaun ida hanesan ne'e, ami sente kontente tanba ami bele hamutuk apoiu ami-nia inan isin ho dignu, ho di'ak. Nia mós agradese ba líder karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão, tanba apoiu ona kaixaun hodi halot matebian. Aleinde ne'e, família matebian triste, tanba husi pesoál saúde sira la to'o, tenke akompaña família. Loloos ne'e, família labele tama, tanba tuir protokolu Ministériu Saúde, família labele besik mate-isin. Ekipa reportajen STL News. Oras ne'e númeru kazu pozitivu COVID-19 kontinua aumenta, tanba ne'e komunidade hotu presiza kumpre protokolu saúde no Organizasaun Mundiál Saúde atu bele prevene an husi pandemia ne'e. Tuir reprezentante Pilar 6 Evaristo Soares ba STL iha sala izolamentu Vera Cruz, sesta ne'e katak, oras ne'e númeru ba pozitivu COVID-19 kontinua aumenta kada loron. Tanba ne'e mak nia husu komunidade sira kontinua hala'o prevensaun liuhusi protokolu saúde. Tanba ida-ne'e mak hahú horisehik kedas ami iha liña koordenasaun ho Ministériu Saúde ho família sira atu bele evita nafatin, ita aplika medidas prevensaun COVID-19 ne'ebé tuir orientasaun husi Ministériu da Saúde i WHO, ne'ebé ita koordena ona, liuliu kona-ba uza máskara, fase liman, depois distánsia sosiál, tanba ida-ne'e mak ami koordena ho família sira para atu bele asegura ida-ne'e. Oras ne'e iha sala izolamentu mós sira ne'ebé mak moderadu lubuk ida. Nune'e mós sira ne'ebé mak krítiku, tanba ne'e mak nia husu ba sidadaun atu kontinua kuidadu an. Nune'e mós iha loron 22 fulan Abríl, Sentru Integradu Jestaun Krize, Sala Situasaun, rejistu tan kazu COVID-19 pozitivu ualu. Husi kazu foun ne'e, iha na'in 118 husi munisípiu Dili, no mós iha na'in 30 husi munisípiu. Ekipa reportajen STL News. Governu fó espasu ba povu atu lori produtu lokál husi munisípiu mai fa'an iha nasionál, maibé tenke kumpre protokolu Organizasaun Mundiál Saúde atu Timor-Leste bele hakotu korrente pandemia surtu COVID-19. Liuhusi entrevista, Deputadu Bankada Fretilin, Fabião de Oliveira, ba STL iha Parlamentu sesta, lójikas fali, maibé tenke kumpre regras Organizasaun Mundiál Saúde no Ministériu Saúde. Sei nafatin, depois de governu fó fleksibilidade ba loja sira loke. Governu fó fleksibilidade ba merkadu sira ne'ebé loke tiha fali para komunidade sira asesu. Ida-ne'e katak nia fleksibilidade, mas com certeza tenke ser puntuál sai. Liuliu kona-ba estadu emerjénsia, para evita moras ne'e bele da'et ba iha komunidade, bele hakotu korrente ne'e. Ne'ebé realidade ita haree mak ne'e. Nia mós afirma liután katak, haree ba númeru COVID iha Dili aumenta, no atu halo prevensaun, mak governu tenke kontinua estabelese serka sanitária iha kapitál Dili. Iha fatin hanesan, Deputadu Bankada PLP Francisco de Vasconcelos dehan, estabelesimentu serka sanitária ne'e di'ak atu labele lori moras husi nasionál ba munisípiu. Aplika medidas de serka sanitária. Primeiru, aplika medidas serka sanitária, ita haree ema dixiplina tebes. Maibé, depois de ezijénsia ida husi populasaun sira katak, liuliu sira ne'ebé ke vendedores sira, sira ne'ebé ke lori produtu lokál husi kada munisípiu sira mai. Sira-nia produtu sira-ne'e komu dehan dodok hotu, ka governu iha fleksibilidade ne'e. Oke, em vez mai sira husi munisípiu, por ezemplu, husi Rai Klaran mai to'o de'it iha Beduku, depois husi parte Maliana nian mai to'o Likisá, parte Lorosa'e nian mai to'o de'it iha Manatuto, depois sira-ne'e transporta sira tesik ba, depois lori sira-nia sasán tama iha Dili. Organizasaun, organiza ida-ne'e ne'e kapás tiha ona. Nune'e mós Deputada Bankada CNRT, Carmelita Moniz dehan, implementasaun estadu emerjénsia ne'e di'ak, no kontinua taka fronteira, portu no aeroportu, hodi kumpre nafatin regras saúde nian. Ita mós taka nafatin aeroportu sira, mós ita tenke kumpre nafatin, ya, no fase liman. Ho mós governu halo medida ida, mas halo serka sanitária. Iha munisípiu balu, governu tau nafatin medida serka sanitária, hodi. Mas foi dada rezolusaun do governu ida para retira ona serka sanitária ne'e. Ho liberdade ba loja sira, merkadu sira, tenke loke ona, halo sira-nia funsionamentu normál, i depois mós, transporte públiku sira, sira mós bele ona la'o, halo funsionamentu normál. I entaun kontradís tiha, kontradís tiha ho ita abe foti medida de estadu de emerjénsia. Agora, ita bele nafatin, governu nafatin ho estadu de emerjénsia, medida sira nafatin. Mas agora governu tenke kontrola. Madalena Horta, Guilhermina Franco, STL News. Parlamentu Nasionál hala'o debate orsamentu retifikativu, aumenta osan ba fundu kontinjénsia hodi atende ba dezastre naturais ne'ebé akontese iha loron 4 fulan Abríl foin lalais ne'e. Iha debate ba faze espesialidade loron daruak Kinta ne'e, fundu kontinjénsia ho dotasaun inisiál millaun 19,163, maibé fundu kontinjénsia ne'e aumenta ba millaun 65,152. Tanba iha debate orsamentu retifikativu, deputadu sira barak mak aprezenta proposta ba alterasaun, hasai osan husi ministériu seluk, aumenta ba fundu kontinjénsia, nune'e atende ba xeias no inundasaun ne'ebé akontese. Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto Guterres dehan tanba fundu kontinjénsia aumenta, nune'e iha dotasaun para todo governu sofre ba alterasaun. Hafoin votasaun, Prezidente Parlamentu dehan rezultadu votasaun a favór 40, kontra 0 no abstensaun 22, ne'ebé ho alterasaun ba orsamentu dotasaun para todo governu aprovadu. Entretantu, ho fundu rezerva kontinjénsia millaun 19,163, ne'ebé governu sente la sufisiente hodi responde situasaun kalamidade, governu husu deputadu sira reforsa rezerva refere. Fundu kontinjénsia ne'e aumenta mai husi orsamentu husi Ministériu Finansas, ho kapitalizaun ba BNCTL, Ministériu Saúde, Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu, Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, Ministériu Obras Públikas, Ministériu Transporte no Komunikasaun, Ministériu Agrikultura no Peskas, Ministériu Defeza, Fundu COVID-19 mós hetan alterasaun, Ministériu ba Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál, Hospital Nasionál Guido Valadares no UNTL. Vise-Ministra Finansas, Sara Lobo Brites hateten, ho esforsu ne'ebé deputadu sira propoin, sei hasai iha montante rezerva kontinjénsia. Nia haktuir, proposta sira ne'ebé aprovadu hetan ona millaun 23,53, no mós agora hein hela proposta ne'ebé sei aprova tan, bele to'o millaun 60,232. Ida-ne'e natoon governu atu bele atua ba situasaun kalamidade ne'ebé mak afeta ba país ne'e. Guilhermina Franco, Domingos Soares, STL News. Programa Eskola ba Uma ne'ebé mak durante ne'e implementa husi Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu la fó benefísiu ba estudante sira, tanba balun la iha televizaun no pulsa hodi asesu ba programa ne'e. Ida-ne'e ha'u dehan ladún, la fó benefísiu 99%, la'ós iha Nobel de'it, eskola hotu-hotu. Ita-boot sira haree iha Dili laran de'it, ha'u haree foin mak iha Coração Amigo de Jesus i São Pedro. Maibé sira bele aplika mós la atinje to'o 50%. Ne'e mak dehan sira-ne'e estudante hotu-hotu iha be, hotu-hotu hetan be buat ida be online ne'e. Tanba saida, razaun saida? Infeta husi be COVID-19 ne'e, inan-aman bá buka osan ne'ebé, ne'e primeiru. I estudante sira bá buka osan ne'ebé, hodi nune'e sira bele sosa pulsa. Buat ne'e presiza osan. Maibé, koitadu. Se inan-aman hotu-hotu deputadu, entaun di'ak. Mas nu'udar povu baibain ha'u sente nasaun. Deputadu mós sente nasaun uitoan karik. Ne'e mós hanesan karik. Ne'ebé, primeiru mak ha'u hein dehan ba ita-boot sira dehan katak governu tenke ser hadi'a uluk sistema be, buat saida, internet ne'e, folin ne'e tenke hatún. Maluk sira, notísia ne'e mak hanesan informasaun ikus ba loron ohin. STL News bele asesu website www.stlnews.co ho jornál STL. Mak ne'e de'it notísia ba ohin loron, ha'u Efigénia da Costa.